Hello. Hello. Itye? Atye. Bala do. Pe bala. Pe romo ka. So ni bala ko atye da pari doŋ. In pe ti para. Kara da atye busy ba. Itye busy. Dwara, ŋal na pwod oŋolle? Me. Eh? Pwod pe oŋolle. Ka doŋ, dwara ŋeyo ŋo atim ba ca myero atimmi. Itye i adi? Ate kuro peny. S6? Pe, four. Ake itye iwot kwene? Pwod pe oneno cukul aber. An dok kwene iwoto iye, an dok agwokki kadi doŋ, ka doŋ iwoto, ka doŋ pe imedde kono, ka iwoto i nursing kono? Aa, pe. Jo mito imedde? An daŋ ate mito medde. Ok. An ka itale gini ikato oko wi. Kwaro ni. Opwoyo. Wan doŋ ogwokere naka i university wi. Pe balo. Agwokki muŋ kara doŋ gin otime pe miyo ŋat oŋe, iwinyo mo? Ate winyo. Eh, yin doŋ ke moko caa moro kene ko orwatte me doŋ moki, wek da doŋ caa moro kene in de planning me bino, eh? An kom kara caa adi, an aromo ringo i office. Pe balo. An atye koma kuro ka cimmi, ka aneno ka cimmi, kara atye kene ringo i office i cipid. Kom mo ko cura moro wek ko bino rwatte kono. Pe balo. Anaka onywole pwod itimo. Pwod irwatte co. Pwodi. So an en abedo first time. Eh? Mom amanno? Ka Obaŋa oye. Kom doŋ yin doŋ, kom doŋ plan ni oko yot oyot. An daŋ atye akuri, wi. Aya. Eh, an daŋ akuri, tye kena an akuri, office kena tye. Ka icamo daŋ tye free, igoya oko loko, eh? Pe balo. Eh, dano ka imaro koda igo, ka itye ka loko nono. Aya, in itye, eh? Aya. En kono neno ominni obino. Nene ikobo ominni ni koŋ ti, koŋ ti ko iwoto itim gin, te ringo kadi dakika 5 keken te dok oko. En ominni ya me wot ca adi i diki diko? Ya ca 12. Me wot? Eh. Malaŋo? Malaŋo daŋ amono. Ca 12? Eh. Yin ite doŋ paco keni? Ci mukene doŋ kede itino kene daŋ. Eh? Ci mukene doŋ kede jo atitino kene. Ok, jo atitino daŋ nyo cato pii? Pe ba. Aman ba. Inwoŋo akwel yen, eh? Ka itemo tin pe orwatte, eh? Gin oya ca 12 etiŋ i aŋo? Ca 12 me diko. Ento ca 12 etiŋ ya i dakika moro? Ya dakika moro. Ba dakika adi? Kadi 40 daŋ. Ok. Ŋo an atimo? Tekki tin itemo polarre me bino. Eh? Diki an adilo ko ŋo? Adilo ko John, eh? Eh, adilo ko John ca 12. Ate bino ko i office, eh? Eh, cimmi tye hands free bo? Ha? Ate winyo ba cimmi tye hands free. Pe tye hands free. Ate tic kede earpod. Ok, so diki an adilo ko John ca 12, eh? Yin tekki gin oya owoto ba i rap. Yin ite bunyo ringo ko i office, ha? Eh, ate winyo. Iwinyo mo? Eh. Eh, yin tem tin te kulo ko, te miya daŋ ŋeye ko, iwinyo mo? Diki yin ite kobba ko ni an aya con. Diki an ate ya ko ca 12. Te bino ka i opic, te ka gin oya ni rappa doŋ gin owoto oko, yin ite ya bunyo ringo oko. Eh? Ite ya bunyo ringo oko. Aye, te ŋo, ite bino kadi ityeko dakika 5 keken, ite dok oko, eh? Aya. Eh, doŋ ca 1 aromo ni noŋo idok oko, eh? So ka agoyi cim ca 12. Ka anwoŋo ca ate gamo do, ka aweko kare ape ni bal. Kom yin obedo i cim i komi, yin icako cato tic cawa adi? Ca jo ocoyo ca 12 daŋ. Jo noŋo ocako bino? Eh, gicako bino, jo okene cako bino ca 11 daŋ. Ento yin doŋ mo, ka gin mito dwogo i tyeni, romo ori ni wot iwil ginnoro? An kom abedo ka paco ba. Ento ko tuk cura moro ni pe gin odwogo, ba ibiwilo ginnoro? Iwinyo? Pe balo. Eh, tuk cura ni tum ca, ni tuk cura moro ducu. Nyo awilli ginnoro eka yin ibino gamo dok kede. Pe. Ha? Pe wili. So, yin doŋ iŋeyo kite me lwiny ibino, ha? Aya. Eh, tin kom doŋ wek orwatte oko tin kadi dakika 5, iwinyo? Iwinyo bo? Wek anen gin ame do. Yin doŋ mo cura moro keken tin orwatte kom tin kara dakika 5 keken. Acoba. Aya, apwoyo. Ber ber. Kara awuti doŋ iŋo, kara i cukul pe ikobo awuti. Iwinyo? Nyo paco pe ikobo? Ka imito kony, iba i cukul ka in imito kony otimo niŋo? Igo cim? Wan do jo pe limowa ka odok i cukul ba. Woto do i cel pe lo. Olimowu? Ento ka an amito cwalli support moro kono, timo niŋo? Support ene? Ka jo an amito cwalli support moro i cukul kono, me konyi. Cwalo bot school bursar wa, and I will go and withdraw. Ok, ento nu, tye namba an anwoŋo ate miyi, iwinyo? Pe balo. Tye namba me tek yin idok i school, an amiyi. Pien mom wun daŋ igo ka imito ginnoro. Go paco do icel icel. Ok, tye namba an amiyi, ame ka yin imito yin igo, pe man, man obedo me office, ha? Ca okene nu, man nu me office, an amoyo moro ate miyi, ha? An amito ka agwoki myero ibed dano ame nwoŋo ŋeo piny, ha? Pe ŋat atitidi, ha? So yin iyubo nino awene te bino bota? Kara an abalo aŋo piny ba? Yin ibino naka i opic na. Kara an pe aŋeo opic ni ba? Teki yin igoya an apori. Pe balo, kara an aba loading minutes kene, pien ticera nu pe bota. Ento an aketi. Onu do lobo ber cunyi do. Pien doŋ ka girlfriend ni tye, yin doŋ iketo pien myero yin ikubere ŋo kede. Anyo nu tye caa moro ame nu yin imito lwi bino, nyo jo ori. Yin romo ber i opic, pien yin pe romo wot kede i hotel, a? Ka kobe wot kede i hotel, jo ŋeo, a? Yin iromo bino naka i opic na. Opic peko pe, iwinyo? Kadi itim ginnoro kan, pien opic na ŋat a donyo iye calo adi, pe tye. Odonyo kede appointment, a? Pe balo do. So yin ibino, an atye i ot a Centenary Bank, yin iŋeo Centenary Bank? Aŋeo Centenary Bank gire. Ka yin ibino, yin idonyo i yuŋ iye, ka ite yito naka malo, nwoŋo an apori kit a yin myero ibin kede. Yin ite bino, ite bino donyo i opic na daŋ ŋeyo pe, ha? Gin a daŋ atime, nwoŋo atime, ate gik kan aca, ok? Pe balo. So yin yube kara tin pe iromo lwi ibino. Tuk cura ke bino, ha? Pe balo do. Kwa yin na, nyo ka yin doŋ itimo gino, imoko ni dano ni, amito nyo pe amito, mom amano. Iwinyo? Awinyo. So, yin mono cura me bino tim, wek obin otima? Ni, mom amanno. An jo pe iya donyo oko ba. Yin doŋ lwi, iromo moyo cura nyo ba iwilo ginnoro, ikwao. Iromo kobo ni owilo ginnoro, te bunyo bino, pe doŋ ite ri. Gino daŋ pe ori iye ba, man noŋo pwod acakke mere, noŋo pe iri iye, te dok. Iwinyo? Acakke mere ni yin pe. An myero abed anen jo i kar ticca ni, an pe aromo weko kar ticca, pe daŋ anaka aloŋo piny. An abedo ka paco. Ka ominni noŋo tye kono? Ŋatte keken pe paco. Teki en tye kono, romo ko weke ni koŋ i. Pe daŋ ba, kare man omenne an oweka me paco. Okay, ka doŋ ni tye, cama iromo weke. Kara en daŋ woto oko i tic. Wan ducu jo wek wa tic. Ento yin doŋ omio an amito awilli airtime bedo i cimmi, ha? Eka i caa mo yin inwoŋo aride ka me kato oko kara caa adi, ha? Yin igoya ka cimmi, ite kobba ni, "Atye abino, anwoŋi kwene," an ate pori. Yin ite bino. Itye winyo ma? Atye winyo. An aketi airtime i cawa ni, eh? Awilli minutes ce aket direct. Ha? Awilli minutes ce aket airtime direct. Pe daŋ aŋeo ba mene yin iketo. Ok, an doŋ aketo yin. Aya. Tek bedo cimmi. Tek yin doŋ, yin en ame iŋeo program, yin en romo tuko cura ite lwi, pi mara. Winyo? Awinyo. Yin romo tuko acura, kan en cok acoka kede paco wu, dano pe iri, ibino ka, ite tuno oko. An ate, ote bunyo abunya, yin ite ya dok oko. Winyo? Pe balo. Yin doŋ aketi airtime, yin doŋ mo cura moro keken. Yin doŋ tim cura moro keken. Iwinyo? Awinyo. Yin en kom doŋ myero itim cura, pien an gire nwoŋo atye free ca duc. Ineno? Yin ipenyo akwede penyo ni itye. Ka koma pe i office, kwe yin bunyo wot i office kede directing an. Eka doŋ yin iŋeo gin ma ca office oko. Yin doŋ igoya ka cim ni bunyo wot i office, atye abino. Mom mano? Eh. Ehe. Acakki me ni an doŋ pwod abino nyuti kwena office na tye iye. Ka doŋ nino a yin imito bino, yin ibunyo goya ka cim ite kobi bunyo wot i office. Ka itye i office, atye abino, yito oko malo. An ayito ate kuri iye kuno. Yin doŋ ite yito naka malo, a? Awinyo. Ehe. Pe imi ŋat oŋeo, winyo? Eh. Ayela pe. So isaving nyiŋa ni ŋa? Saving ka ni boss. Aha, no problem. No problem. Aya. Ŋo ge saving i nyiŋ nyako? Pe balo. Ka isaving ni boss, ka dok kok ame cim ki laŋet ŋat ni moro kono. Te penyo ni boss ene ni? Aloko. Loko i nyiŋ nyako moro keken, ha? Eh. So, yin en abe iti cura mo duc kara tin, kara diki, winyo mo? Ento mo tin kom, tin mo cura moro kene me obino otima? Eh, atye winyo. Ok. Wek awot aketi airtime oko i caa ni, eh? Aya. Kom daŋ ibino pe ite ri iye, ibino daŋ ibunyo abunya ite wot oko. Pe balo. Ok. Wek aket ka aketo. An abedo i Mad Floor, tota Judith. Ka wek koŋ akobbi, anywara, yin itye inywaro kede paco ni an diki awot oko i polici. Pe, pe, pe man twak agoyo cim. Yin ikobo ni doŋ inywaro paco ni, inywal kede nyara, ate gwok atinni, ate cwalo naka i cukul, yin ite omo, dok aman imito inywar akwara doki. Inywara? Agoyi ko cim. Igoya cim iŋo? An amoko tamma, tek diki i Unity, yin iwinyo dwoni no ducu i tap. Da ayikere me cwalo i pappi ducu, i ŋa ducu. Ha? Imyelo jok i kom akwara? Aŋa da doŋ ibuto kede Lorin? Ha? Wa agoyi cim, wa agoyi. Anyuto ni doŋ ibuto kede Lorin daŋ. Pe, wa agoyi cim i mac. Igoya niŋo? An doŋ agoyi oko yin loki. Ka pe ibino ikwao kica bota, diki dikku, atye i polici, atye i Unity. Wek jo konya. An abino boti. An amiŋ ba yin. Pe, an atye, an abino boti man. An amiŋ ba yin. Abino. Atwaca.